Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sinikekelengen nami marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Sinderrang madeng kupesakat kami sukuten keluahen en, mersodip mo kita asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami i bagasen Tendim si mbadia idi i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Mengulaken Keluahen Nasional. Si bagen idok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas Filipi bindu 2 ayat 12 soh ayat 18. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-14-ken si mendok: I bas karina pemakinen ndene, ulang mo ngut-nguten kene barang pe merselisih. Keluahen si lot i dunia en, imo basa-basa i Tuhan nai. Oda hasil kerejonta jelma i, tapi Tuhan ngo si memereken keluahen i. Tapi oda berarti jelma oda nenge mengulaken barang kade. Bagi ma kemerdekaan sada bangsa. Boi merdeka, kumerna basa-basa Jahoba. Enggo kessa merdeka, lepas i penjajahen bangsa sidebanna, kemerdekaan kennah iisi wargana. Dos bage arahen lako mengulaken keluahen tendi. Paulus kipesenget kuria si lot i Filipi lako mengulaken keluahen. Kumerna ia menengen, lot kemungkinen i tengah-tengah kuria i, kurang kihargai keluahen sinibereken Tuhan. Didok kalak i keluahen i bage barang murahen. Janah boi bebas kalak i memake nggelluhna, mengula si oda merlapaten. Janah lot ma situasi i tengah-tengah kuria i, isidi, masing-masing jelma dekket kelompok nggelluh menurut ukuren dekket pikirenna sambing, ate-atena, merselisih sekalak-sekalak. Asa persatun dekket kesatun kuria menjadi terancam. Kumerna idi mo Paulus kipesenget kalak idi lako mengulaken keluahen sinijalona. Asa ulang ngut-nguten, barang pe merselisih. Kalak idi harus menjaga persatun, kerna kuria i daging ni Jahoba. Persatun dekket kesatun, imo syarat si penting lako kibangun komunitas si majemuk, kuria. Perubaten barang pe perselisihen antar kelompok, bage si terjadi di kuria Filipi, dapet ma teridah i Indonesia bagendari. Janah si bagidi, imo halangen si melemahken. Daripada merselisih dekket ngut-nguten, beran mo kita kerejo meraduna, kiisi basa-basa keluahen dekket kemerdekaan nasional, merkiteken karya si mendena. Janah mula kita rasken maju, Indonesia maju. Mersodip mo kita. Ale Tuhan, tegu-tegu mo kami i bas kenggelluhen nami si dom si mengambati kami lako percaya taba kono. Asa dak tong satia kami i bagasen katamu si mbadia i. I bagasen gerar Jesus Kristus mersodip kami. Amen. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, kita enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa i mo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.